Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi mơak klă pơhơmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Yôhan pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu laĭ kơ Nikôdem: Ƀu hmâo hlơi ôh đĭ pơ adai, ƀlă ƀu djơ̆ pô trŭn rai mơ̆ng adai, pô Ană Mơnuih, kah hăng Môsê yŏng đĭ laih ala amăng tơdrong ƀlăk, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai khăp hlâo đơi laih kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu ăt huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ khul kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing laih yua mơ̆ng Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ ơi yă amĭ ama, mĕt wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua anai, jing hrơi Khua tal 24 amăng bơyan rĭm thŭn đaŏ. Yơh kơnơ̆ng 14 amăng blan 9. Khul jơnum mơyang kiăng ƀing ta hơtô pơpŭ kơ Kơyâo Bơrơkan. Ƀing ta thâo, Kơyâo Bơrơkan ñu jing tơlơi tơnap tap ƀing Rôma ngă brơi kơ ƀing sat bat, ƀu djơ̆ anŏ yôm anŏ gơ̆t tah. Samơ̆ hrơi anai, yua hơgĕt khul jơnum mơyang kiăng ƀing ta hơtô pơpŭ Kơyâo Bơrơkan? Ƀing ta thâo yơh, Kơyâo Bơrơkan jing yôm, jing čơrâo brơi mơyang brơi kơ ƀing đaŏ, nă yua kơ pô pơklaih dŏ ƀơi ñu. Mă hrơi anai ƀing ta rao hmư̆, jing hiăp Khua Yang Adai tơbiă mơ̆ng pơpă Yêsu pơtô pơtăn brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai pô khăp hlâo đơi kơ mơnuih mơnam ƀing ta. Hăng kiăng pơklaih mơnuih mơnam ƀing ta, ƀing rơmuăn ai yŭ rơbŭ ai. Ƀing ta ƀing soh sel, ƀing ta ƀing răm ƀăm, ƀing ta ƀing djai yơh. Yua kơ Khua Yang Adai ƀu kiăng Khua Yang Adai ƀing djai, Ñu kiăng Ñu jing Khua Yang Adai ƀing hơdip. Kơyuadah Ñu pơđar Ană Ñu khăp ƀu eng trŭn rai pơ lŏn tơnah, để jing bưng ai song pơklaih laih djŏp mơnuih mơnam ƀing ta. Ba ƀing ta laĭ brơi kơ ƀing ta jing nă ƀă nă rông, brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi anai ta ƀu thâo krăn Khua Yang Adai, yua kơ djŏp ƀing ta ƀing tơdu rơmuăn. Ƀơi lŏn tơnah anai, lu tơlơi mơta, ta ƀu thâo lu tah. Kơyuadah ƀơi adai, ƀơi tơlơi hơdip Khua Yang Adai, hơgĕt mơnuih mơnam ta ƀing ta thâo lu. Lơm ƀu hmâo pô ƀơi tih trŭn rai dŏ hrŏm tom ta, pơtô pơtăn pơtă brơi kơ ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai pô khăp kơ ƀing ta. Hrơi anai ta hơ̆k mơak yua kơ Khua Yang Adai rai dŏ tom ta. Pơrơđah, rơđông brơi kơ mơnuih mơnam ta thâo krăn Khua Yang Adai. Kar hrơi anai ơi Yôhan laĭ brơi kơ ƀing ta: Khua Yang Adai khăp hlâo đơi laih kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu ăt huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi hơ̆k mơak anai, tơlơi hơdip hlŏng lar anai, ƀơi Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ mơnuih mơnam ƀing ta. Anŭn kơyuadah, ơ ơi yă amĭ ama, mĕt wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta čơkă bưng yôm phăn. Samơ̆ rơkâo ƀing ta hơtô laĭ. Ta thâo yua bưng hiam Khua Yang Adai pơklaih ta laih kah? Kar tơlơi hơdip ơi Paulô hrơi anai ƀing ta rao hmư̆. Ñu jing pô ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta thâo tơlơi hơdip ơi Paulô. Mơ̆ng hlâo ñu tui pran tơlơi phiăn khua ƀing rin tha ñu. Ñu pơplah laĭ ƀing kiaŏ tui đaŏ Kristô. Samơ̆ lơm ñu ƀuh Yêsu Kristô pơrơđah pơrơđông brơi kơ ñu, ñu jing pô ngă gơ̆ng. Kar hrơi anai ƀing ta rao hmư̆. Ñu ngă gơ̆ng ƀơi anăp ƀing Philip hăng jing tơlơi ngă gơ̆ng brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Pô Yêsu Kristô amăng kơnuih Khua Yang Adai. Samơ̆ Ñu ƀu pơmĭn ôh Ñu djă pơkŏng, kiăng kơ tum kơna hăng Khua Yang Adai. Biă dah Ñu pơsoh lui Ñu pô, tŭ rup sa čô hlŭn, jing hrup hăng mơnuih. Pơƀuh amăng hru sa čô mơnuih. Ñu pơtrŭn Ñu pô, jing luă gŭ truh pơ djai, hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Ƀing ta rao hmư̆ tơlơi ƀuăn, rong ƀuăn ơi Paulô ngă gơ̆ng brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai khăp kơ ƀing ta. Hăng kar hrơi anai, Khua Yang Adai kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀing ta phải thâo krăn Khua Yang Adai, jing Khua Yang Adai pô khăp hăng sa čô Ñu đut khua. Hăng tui gưt kơ Yêsu, pô mă Ană Ñu pơđar trŭn rai pơ lŏn tơnah, thì ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn kơyuadah, hrơi Khua anai, rơkâo ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pơtô pơtă brơi kơ ƀing ta. Rơkâo djŏp ƀing ta mơnuih mơnam tơdu rơmuăn ai yŭ rơbŭ ƀuh tơlơi ai anai, thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang. Thâo khăp, thâo krăn Khua Yang Adai hăng thâo gưt kơjăp kơjing ƀơi Yêsu pô Khua Yang Adai pơđar trŭn rai pơ lŏn tơnah. Để jing bưng ai song pơklaih glaĭ mơnuih mơnam soh sel răm ƀăm. Mơnuih mơnam rơmuăn ai yŭ ƀuh tơlơi djai anai, brơi kơ ƀing ta glaĭ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar hăng Ñu. Hăng ta lĕ, ta jing Khua Yang Adai hrŏm tom Ñu. Anŭn hrơi anai, ơ ơi yă amĭ ama, mĕt wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pơtô pơtăn pơtă. Rơkâo ƀing ta gih kơtih, ta hơdip tui, hăng ngă tui tơlơi Yêsu pô pơklaih, Ama brơi kơ ƀing ta. Để brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Ta thâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng ta jing ană bă, ană rông, amăng sang anŏ Ama ta. Amen. Yam ni pô phi pro pran jua